أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Гьюрметли къардашларым, гетген жума гюн эсгерилип, оьлюню артын-алдын этеген тазиятланы, оьлюге байлавлу ишлени бир къайдагъа гелтирейик деп, шу масъалалар гётерилме башлады. Жюнгютей жума межитде гетген жумадан башлап, къардашларым. Шогъар гёре, гьар заман эсге салажакъбыз шуну бир къайдагъа гелтирмакъгъа деп айтып, насигьатланы да эсгерген эдим. Шу оьлюню артын-алдын этегенге байлавлу гьакъларын, оьлюню гьакъларын, тазиятны тутагъан къайда, оьлю булан байлавлу ишлени гьакъында шу гележек насигьатлар болажакъ деп айтып. Шогъар гёре, гетген жума гюнден берли сёйлешгенбиз, къардашларым. Бир дагъы генде сизге саламан, шу пакетлер, уьчюнде этилинеген, еттисинде этилинеген шу пакетлер деп айтып айтылынагъан затланы. Гетген жумадан бу жумагъа оьлю де болмады, болмасын, я Аллагь. Болса да, мунда къалагъан адам ёкъ. Шогъар гёре, кимлени оьлюсю болуп къалса да, шу пакет, алагъожа уьлешилинеген, шуну тайдырмакъ ва шу дугъуланы тайдырмакъ деп масъала шунда салынгъан. Башлап шу лап яйылгъан, кёп юрюлеген ишлерден бириси шу экиси де. Сонг, къардашларым, шунда Арсанали атай сорагъан эди гетген жума гюн: «Гьусейн гьажи, шу кафаратлар булангъы зат нечик болур, шуну алда бир кафарат йимик уьлешеди буса, шогъар нечик чара гёрейик?» – деп, шу масъаланы гётерген эди Арсанали атай. Шуну мен эсгердим, шо кафаратгъа къыйышмажакъны гьакъындан, дугъу уьлешилинеген. Неге тюгюл эсе, кафарат шо сегиз де тайпа адамдан да эки тюрлю категориягъа тюгюл эсе тиймей эди. О да дюр эди пакъыр, мискин. Олай болгъан заманда, гьали адамны оьзюню уьлешме герекли къалгъан гьакълары бар буса, кафарат йимик, оразаны кафараты болуп, антны, нудур этген кафаратлар болуп, олай адамлагъа уьлешилмей къалса, о кафаратлар кимге берилме тарыкъ? О янгыз олагъа берилмегени учун, о оьлюге бакъгъан якъдагъы гьакълар тюзленип къалмай чы. Оланы чыгъарма тарыкъмы, нечик этме тарыкъ, не ерге берме тарыкъ, къардашларым, шу соравгъа жавапланайым башлап. Шолар озокъда ясгъа деп гелеген, тазиятгъа деп гелеген, эрен болуп, къатын гиши болуп, шулагъа берме яралынмажакъ. Неге тюгюл эсе, шу кафаратны есилери дюр сагь берилеген адамлар, кёбюсю гьалда бир чарасыз, осал яшайгъан адамлар. Биз билеген кюйде 80%, 90% оьлюге, тазиятгъа барагъан чакъы адамлар, эр гиши болуп, къатын гиши болуп, шолар шолай оьзлеге сагь берилер йимик адамлар болмай, кёбюсю гьалда. Шолай чарасыз болмай. Шо саялы шону алмагъа ярайгъан, шону агьлюсю болмагъандан сонг, шону шолай ерлеге уьлешип, негьакъ йибермеге ярамай. О садагъа болажакъ, амма кафаратны, борч кафаратны орнун тутмажакъ. Шолай болгъан заманда бир адамны оьзюню Аллагь ягъында пакъырлагъа бермеге герекли кафаратлары болду буса, шо кафаратланы не этмеге тарыкъ? Къоюп къойма ярамай чы о кафаратланы. Кафаратланы, оьзюню не кафараты бар буса, нече йылгъы кафараты бар буса, шону барысын да чыгъарып, юртну ичинде яшайгъан осал адамлагъа бермеге тюшежек шону. Бир адамгъа, гьатта бир адамгъа берип къойса да, китапда эсгериле, алып барып бир осал яшайгъан ожакъгъа шо кафаратланы алып барып савлай берип къойса да, бютюнлюк этежек деп. Шону билегенлер, алда оьзюню хоншусунда болуп, къардашларыны арасында болуп, юрт агьлюлерини арасында болуп, билегенлер алып барып шолай бережексиз. Билмейгенлер, шу бизин оьзюбюзню межитни ичинде список баргъа гёре, шолай бир чарасыз яшайгъан юртлуланы списогу баргъа гёре, олар гелип шунда Алимирзагъа, олар бир осал яшайгъанланы шолай атамы, анамы, къардашымы кафараты бар, чыгъарма тарыкълы. Шо кафаратын тюзетмеге сюе эдим, шолайланы списогун берсенг деп алып гетип, шолай адамлагъа етишдирме тарыкъ, къардашларым, шо ораза болуп, ант болуп, башгъа нудурланы кафаратлары, башгъа затланы кафаратлары болуп, шоланы будайларын, къардашларым, чыгъармагъа борчлу болажакъбыз, шолай адамлагъа бермеге. Гьали энди бугюн сёйлежекбиз, къардашларым, тагъзият тутмакъны гьакъындан. Гьали лап аслу зат, оьлю гечинген заманда адам тагъзиятгъа бармакъ. Адам оьзюню оьлюсю болгъан адамына тагъзият тутмакъ. Шолай тагъзият этмакъ, бир адамгъа бир къайгъы гелген заманда, янгыз адам оьлюп къалгъанда тюгюл, къардашларым, шу тагъзият деп айтып айтагъан зат, гьар бир адамгъа бир къыйынлы тиеген мусибат, бир балагьгъа айта тагъзият деп. Мисал учун, адам авруп къалды буса, гёрме бармакъ да ону, бу да тагъзият. Мисал учун, адам, бир оьзюню бир машини бар эди, бир хатар балагьгъа тюшюп къалды адам, урунуп къалды машин, бир зат болду, чырма болду, биревге тийдирип къойду, нече арив гьайдай эди буса да, шолай адамгъа да барып, шолай адамны юрегин алмакъ да тазият, къардашларым. Озокъда, тазиятланы лап да уллусу, лап да аслусу, гишини бир оьлюсю болду буса, оьлю болду буса, оьлю дагъы къайтып гелеген зат тюгюл. Оьлю биревню аявлусу бола, къардашларым, гьар заманда да. Тазиятланы лап уллусу дюрдюр оьлюге байлавлу тазият. Шолай болгъан заманда, къардашларым, шо оьлюге къурулагъан тазиятны да, оьлюге бармакъны да, оьлюню есилери тазият тутмакъны да оьзюню шариат гёрсетеген бир дазулары бардыр. Шону гьакъында, Аллагь буюрса, сизге къысгъача болгъан къадарда эсгермеге сюемен бу жумада, Аллагь буюрса. Башлап эсгерейик, къардашларым, биревге бир мусибат, бир балагь гелди буса, шогъар барып тазият этип, юрегин алмакъ шону, шону бир къайгъысын пайламакъ, юрегине бираз тынчлыкъ гийирмек, сабурлукъ булан бир ёравлар этмек, насигьат этмек шогъар, шу, къардашларым, савап ишлердендир. Оьлюге барагъан адам муна шу ният, шу къаст булан, шу юрек булан барма тарыкъдыр оьлюге тазиятгъа барагъан адам. Муну савабы буса, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من عزى مصابا فله مثل أجره». Ким бир оьзюгер мусибат тюшген, сюйсе бир уьйлери яллап къалып болуп, сюйсе бир авариягъа тюшген болуп, яда бир оьлюсю гечинген адам болуп, шолай бир балагьгъа тюшген адамгъа ким тазиятгъа барса, шо оьлюге балагь тюшген адам оьзю шо оьлюсюне яда оьзюгер тюшген балагьгъа сабурлукъ этген заманда не йимик саваплар бере буса Аллагьу Таала деп айта оьлюню есилерине. Шо оьлюсюне сабурлукъ этген заманда нечик уллу саваплар яза буса деп айта, шо тазиятгъа баргъан адамгъа да шолай уллу саваплар язажакъ деп айта Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам оьлюге тазиятгъа баргъан адамгъа деп айта. Сонг да Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислеринден бир дагъысы: عن عمر بن حزم رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: гьеч гиши ёкъдур деп айта, гьеч бир бусурман адам, муъмин адам ёкъдур деп айта, оьзюню бусурман къардашына тазиятгъа барагъан, إلا كساه الله عز وجل من حلل الكرامة يوم القيامة. Аллагьу Таала шол тазиятгъа баргъан адамгъа къыямат гюн сыйлылыкъны, оьрлюкню, сыйлылыкъны халатларындан гийдирип тюгюл эсе деп айта. Демек, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, юртда сен таныйгъан бир бусурман адамгъа бир къыйынлыкъ, балагь тюшген заманда, оьлюсю болгъан заманда, Аллагь лиллагь учун деп ниятда булан, бармай къалсам эрши, яда буса бир гёрюнюшню къоюп, башгъа затны къоюп, уьйден чыгъагъандокъ сен, Аллагь учун деп ният этип, биревге тазиятгъа барсанг деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, гьеч бусурман адам шолай бармай къалмас, Аллагьу Таала шогъар къыямат гюн сыйлылыкъны халатын гийдирип тюгюл эсе деп айта. Гёресиз, къардашларым, булай озокъда, адам адамгъа ёлугъа, къардашына, къурдашына, юрт агьлюсюне булай да барыла тазиятгъа. Амма шуну бармакълыкъны, тазиятны биз урушдуруп, тенглешдирип къарасакъ китаплагъа, гьадислеге, къардашларым, кёп уллу савап зат экен бусурман адам бусурман адамгъа тазиятгъа бармакъ. Аллагь ягъында, гёресиз чи, къыямат гюн халат гийирежек деди. Ол адамгъа, о оьлюню есилерине нечик уллу савап бола буса, шолай саваплар болажакъ деп айтды Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, къардашларым. Гьа, энди бугъар гёре, къардашларым, тазият деген не затдыр? Шу савапланы мен къазанмакъ учун нечик тутма тарыкъман оьзюмню, къардашларым? Шулайдыр. فالتعزية هو التصبير. Тазият деп айтып айтагъан зат, китапларда эсгериле, къардашларым, адамгъа, оьлюню есилерине яда бир къайгъы тюшген адамлагъа, авария болду, от тюшдю, бир зат этди, шолай адамланы юрегине сен сабурлукъ салмакъ деп айта. Мисал учун, охугъан адам буса, билеген адам буса, юрегин де алып, ону къолундан да алып, Аллагьу Таала юрегинге сабурлукъ салсын, къайгъыланы ахырынчысы болсун, женнетлерде Аллагь табушдурсун деп айтып берип, шону къайгъысын сен де пайлап, арив дуалар да этип, о да сабурлукъ эт, къардашым. Оьлюм бар халкъгъа гелеген зат. Дагъы Аллагьу Тааладан гелген сынав деп айтып, шулай арив насигьат булан, арив сёз булан шону бир тюбюне гирип, шону къайгъысын пайламакъгъа айта, къардашларым, таъзият деп айтып. Шолай таъзият этмакъ да, къардашларым, уллу, уллу савап ишлерден. Неге тюгюл эсе, Аллагьу Таала Къуран аятында айта: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان». صدق الله العظيم. «Ва сиз кёмекчи болугъуз бир-биригизге», — деп айта бусурманлагъа Аллагьу Таала, яхшылыкъгъа, Аллагьдан къоркъагъангъа элтеген ишлерде сен бир-биревге, бусурманлар, кёмекчи болугъуз деп айта. «Ва кёмекчи болмагъыз», — деп айта, — «сиз, бусурманлар, على الإثم والعدوان, гюнагь ишге, аси ишге тебереген ишлерде ёлдаш, къурдаш, кёмекчи болмагъыз, ва душманлыкъ этер йимик ишлерде, бусурманлар, бир-бирине, шулагъа кёмекчи болмагъыз», — деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислеринден эсгерилеген: «والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه», — деп айта. رواه مسلم. Муслим риваят этген гьадисде, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадисин гелтире Муслим. Ва Аллагьу Таала, деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, оьзюню къулуна кёмекчи бола туруп токътамажакъ, даимчилик этежек, кёмекчи болажакъ Аллагь, деп айта, оьзюню къулуна, шо оьзю, шо къулу башгъа бир оьзюню йимик мусибат тюшген къулуна кёмекчи болгъан чакъы заманны ичинде, деп айта. Демек, гьадисни биз шаргь этип, бираз эркин этип, англашылагъан кюйде айтсакъ, къардашларым, биревге бир къыйынлыкъ гелген заманда, шогъар мен ортакъчы болуп, кёмекчи болуп, яда буса бир башгъа, не иш болса да, бир яхшылыкъгъа тебереген, Аллагьдан къоркъмакъгъа тебереген ишлеге, савап ишлерде мен шогъар кёмекчи болсам, хоншу болуп бир зат тиледи, кёмекге акъча тиледи, лопатка тиледи, балта тиледи, кёмекчи болсам яхшылыкъгъа, муна шу заманда, къардашларым, мен шо бусурман къардашымны гьайын этген чакъы, Пайхаммар алайгьиссалам айта, Аллагьу Таала шо къулуну гьайын да оьзю этежек, деп айта. Шулай, къардашларым, саваплар къаравуллана бизге, таъзият тутгъан адамлагъа, оьлюге къайгъырышма баргъан заманда. Сюйсе ону абзарына барайыкъ, сюйсе ону уьюне барайыкъ, сюйсе ону къабурларда къайгъырышайыкъ, шулай савапланы къазанып болабыз, къардашлар, биз. Гьали энни таъзиятны, оьлюсю бар адамлар нечик тутма тарыкъ таъзиятны? Къардашларым, таъзият юрютмакълыкъ, таъзиятгъа бармакълыкъ да, къардашларым, мустагьаббатун, суннатдыр, قبل الدفن وبعد دفنه деп айта. Гьали оьлю гечинди буса, таъзиятны шо оьлю гечингинче, гёмгюнчеге алда бармагъа да ярай шо оьлюге. Билип къояйыкъ. Гёмгюнчеге алда таъзият этмеге де ярай, гёмген сонг таъзият этмеге де ярай. Амма таъзият, къардашларым, саналмагъа башлайдыр шо оьлюню гёмюп, шу уьч гюнню узагъында шариат булан юрюлеген таъзият, къардашларым, шулайдыр. Таъзият саналадыр. Оьлюге сен барма ихтиярынг бар, оьлю гечинген, гёмюлмеген, абзарына барып, къайгъырышып чыкъма ихтиярынг бар сени. Гёмген сонг бармагъа да ихтиярынг бар сени. Амма оьлюню оьзюню шу тутмагъа герекли таъзиятны вакътиси, аралыгъы, шону аралыгъы заман булан дюрдюр уьч гюн деп саналагъан, уьч гюн тутмакъ суннат. Шо уьч де гюн, къардашларым, таъзиятда юрюлме тарыкъ оьлюню гёмгенден сонг. Муна бугюн жума гюн, жумадан сонг оьлю гёмюлдю буса, муна бугюн бир, тангала эки, бирисигюн уьч. Муна шу уьч де гюн, къардашларым, шу адам, оьлюню есилери таъзият этмакъ да суннат. Шо уьч де гюнню ичинде шогъар къайгъырышма барагъан адамлар да таъзиятгъа бармакъ да суннат, къардашларым. Шуну билип къояйыкъ. وتكره التعزية بعد ثلاثة أيام، لأن التعزية لتسكين قلب المصاب. Уьч гюнден сонг адам оьзю таъзият тутмакъ да карагьат, карагьат деген затны билме заман болгъан, нежелательный зат. Уьч гюнден сонг таъзиятгъа адам бармакъ да карагьат затлар, къардашларым. Шу еринде арив билейик. Неге? لأن التعزية لتسكين قلب المصاب. Таъзият деп айтып айтагъан зат, деп айта китапларда, шариат китаплар шогъар определение бере, шогъар багьа бере, шону чече, шулай деп айтып. Таъзият деп айтып айтылынагъан зат, деп айта, адамны юрегин талчыгъып турагъан аявлусун, къардашын, къурдашын, хоншусун тас этген заманда, шону юрегине маслагьат салмакъ, басылтмакъ учун, юрегин тынчайтмакъ учун, рагьатлыкъ алмакъ, гёнгюн алмакъ учун этилеген иш деп айта таъзият. Шо уьч гюнню ичинде буса, шариат булан кёбюсю гьалда шо адам башын, какшын да жыйып адам, нечакъы ювукъ къардашы гечинди буса да, шо Аллагьны къадары бир башдан болгъандан сонг, нечакъы аявлу адамы буса да, шо Аллагьны къадары гелип гетди, гечинди дагъы шо мени атам, анам, къардашым деп айтып берип, шо уьч гюнню ичинде юреги астаракъ басылмагъа башлай деп айта. Сен бусанг барып ону бир сав болуп геле турагъан ярасын хоталайгъанда йимик, узатагъанда йимик, уьч гюнден сонг бир къырдан гелип къалагъан адам болмагъандан сонг, йыракъдагъы адам болмагъандан сонг, яда оьлюню есиси оьзю бир, мисал учун, тувра уланы бар, гелип битмеген. Уьч, дёрт, беш гюнлерден геле. Шолай бир оьзюню тувра вариси, наследниги болмагъандан сонг, шолай адам таъзиятны узатмакъ ва шолай адам таъзиятгъа бармакъ да, къардашларым, карагьат, муна шариат китап айтып тура шолай деп. Гьа, шолай болгъан заманда, къардашларым, гелейик шо адатлагъа биз. Биз таъзиятланы, къардашларым, шо уьч гюнден битдиреген къайдагъа гелейик. Неге тюгюл эсе, шуну мен ойлашып айтмайман. Къарагъыз гьали шу китап, муна гьана. Бухари, Муслимлени бириси шу. Шудур Муслим, Сагьигьу Муслим. Шу лап токъташгъан китаплардан, биз оьзюню уьстюне барып гелген кёп уллу имам, мугьаддис, шону китабы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны токъташгъан гьадислеринден къургъан. То есть, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны авзундан чыкъгъан гьадислени етишдирип, бугюн мен сизге етишдире тураман, къардашларым. О саялы биз оьлюлер де болагъангъа гёре, биз де савап да къазанма сюегенге де гёре, къардашларым, бир къайдада таъзиятны нечик юрютсе де юрюлме тарыкъ бу. Биз шунда сёз къошмасакъ, биз шуну биз бир къайдада оьзюбюз юрютмесек, охугъанлар да шуну бир янгъа багъып тюзлемесек, халкъ да оьзю билгенни сюйсе, сюйген кюйде этип де юрюсе, къардашларым, шу бизин таъзиятларыбыз арив бармай. Нечик десегиз, къардашларым, бизин таъзиятларыбыз узатылына етти гюнлеге ерли. Бизин таъзиятларыбыз, къардашларым, узатылына етти гюнлеге ерли. Мен шунда унутмасгъа язып къойгъанман, шунда унутмай, шунда жумада айтмагъа герек сёзлени. Къардашларым, бизин шариатыбыз етти гюнден битдиригиз деп айтмады таъзиятны. Таъзиятны битдиригиз деди уьч гюнден. Таъзиятгъа барагъан адам да барсын деди уьч гюнню ичинде. Таъзият тутагъан адам да тутсун деди уьч гюнню ичинде. Шолай болгъан заманда, къардашларым, шу еттиси деп айтып айтагъан затгъа тергев этигиз. Муна бугюнден башлап, мен алда да айтгъан эдим, неофициально айтылгъан эди. Будунлагъа, еттисинде биз шолагъа зикру зат этмейбиз деп айтып берип, таъзиятланы, къардашлар, бугюнден сонг тозабыз уьч гюнден. Бу англатмай бизге, ола уьч гюн битгенокъ, абзарны есилери бегитип, къапуларында тозулуп, оьзлер де гетсин деп айтып берип. Оьзюню уланы болуп, атасы гечинди буса, башгъа агъасы гечинди буса, иниси болуп, башгъа узукъарлары болуп, олар абзарда токътар, токътамасын деп айтып айтмайбыз. Амма, къардашларым, ят адам къырдан гелген буса, ишин де къоюп, яда гиши юртдан гелген буса, шулай тазиятны есилери айтмагъа герек, къардашларым. О бизде юрюле, мен шуну подчеркивать этип айтаман, гьалиден сонг дагъыдан да бек юрюлсюн деп айтып берип. Шо уьчюнчю гюн, экинди намаздан сонг, къулгьу этгенден сонг чыгъып, шо тухумну, кимни тухумунда адам гечинди буса да, къулгьу этип тапшургъандан сонг оьлюге, къайгъырышгъынчагъа алдын ерли чыгъып бир адамы: «Ассаламу алайкум, жамаат, Аллагь рази болсун шу бизин къайгъыбызны пайлагъан сизге. Онда башгъа кёп уллу зар охумагъа тарыкъ тюгюл. Шу бизин къайгъылы гюнюбюзде ортакъчылыкъ этген сизге баракалла, яхшылыкъларыгъызгъа къайтарайыкъ, жамаат. Шундан сонг шу тазиятны да тозабыз, сав бол этебиз биз, къардашлар. Шу оьлюге сакъал да къоймагъыз, уьягьлюсюнден къайры адам шугъар кирлер де гиймесин. Кёп сав болугъуз, баракалла, къардашлар», — деп айтып берип, шулай сёзлени айтып, тухумну уллусу сав бол этсин халкъгъа. Сав бол этсин. Шолай айтмагъа бажармай буса, ай, тухумлар бирлери уллу болур, бирлери гиччи болур. Нечик де болуп къалагъан кюйлер бола, къардашларым. Ай, бар да бир жагьиллер буса, айтма бажармай буса, имам бар буса, имамгъа тилесин. Будун бар буса, будунгъа тилесин. Салам да берип, будун эки сёз булан шуну айтып сав бол этежек, къардашларым. Шулай этейик. Шундан сонг, уьч де гюн битгенден сонг, геч гелеген адам, шагьардан болуп, Магьачкъаладан болуп, къырдан эшитип, эшитмей къалгъан адам болма бола туруп, къардашларым. Шолай адамлар, юрт агьлю адамлар чы, бир де окъ да ярамас, абзаргъа бармайыкъ. Барайыкъ къулгьусуна чыгъып. Неге? Биз оьзюбюз алдын алмасакъ ону, барып биз абзарларда, очарда къура болсакъ, къардашларым, бу тазиятларыбыз бизин битмежек. Созулажакъ. Эртен, ахшам къулгьусуна чыкъ. Шу уьч де гюнню ичинде оьлюге абзарына сюе бусанг, къулгьусуна сюе бусанг, етиш, шу уьч де гюнню ичинде етишмединг буса, Доргелиде йимик, Паравулда йимик, башгъа ерлерде йимик, къардашларым, шу тазиятгъа биз чыгъайыкъ къулгьусуна. Шулай адатланып юрюйюк. Бу бир масъала. Сонг дагъы да, эсгерилме тарыкъ затлардан, къардашларым. Юртлулар барабыз аз замангъа, оьлюге, биревге къайгъырышмагъа деп. Баргъан заманда шонда, муна имам мен целый. Баргъан заманда: «Я, Гьусейн-гьажи, гирейик къари, аш къабайыкъ къари», — деп айтып берип, менден башлап сюйрей къала. Мени гёрмегенсиздир, ювукъ арада сиз, шу ожакъ есилерли юртда бир оьлю болуп, шу аз замангъа шонда къайгъырышма баргъан заманда бир керен сама гирип гёрмегенсиздир, къардашлар. Мен шонда гирмеймен, шо мен гирип башгъалагъа да уьлгю болгъанны да сюймеймен. Неге тюгюл эсе, шо адамлар шонда, столовой къурулмасын шонда. Адам тазият, бир аявлусун тас этип адам, тазият къургъан, тазият тутгъан, къайгъыгъа деп олтургъан адам. Шо къайгъыны мен пайламагъа баргъан бусам, ва шу эсгерилген гьадислер булан амал этип, савап да мен къазанма сюе бусам, къардашларым, шо тазиятгъа баргъан заманда оьзюм мен башлап, оьзюме арив тутайым. Тазият не затдыр? Къайгъы бар ер чи. Мен онда кюлкю этмейим. Мен онда гирип барагъан заманда, бир тойгъа барагъан заманда йимик, бир жагьиллер бола бир. Саламлашагъан заманда бола чы бир блатной кюйде алып, бир сора къайгъырышагъан кюю бола бир. Тазият чы бир эдепли, юрегин иситмек бола, къардашларым. О саялы, къардашларым, гирип барагъан адамлар тазиятгъа деп айтып берип, оьзюбюзню тутуп бажарайыкъ биз де. Бардынгмы? Асил тур, арив сёзлени айт, арив дуалар эт, юрегин ал, гёнгюн ал адамны. Бир 15 минут турсанг да, ярым сагьат турсанг да, бурулуп айланып къайтып гел, къардашым. Ва ашама да гирме. Неге? Неге десенг, сен де гирсенг ашама, о да гирсенг ашама, о да гирсенг ашама. Бугюн биз алажакъбыз оьзюбюзге, бугюн биз гёрюп турагъан тазиятдагъы столланы. Бизин столларыбыз, къардашлар, бир башгъа да тюгюл бугюн бу сагьат. Къайгъыны тайдырып бир зат этип къойсанг, шу байрам столлар, сонг айтайым сизге, бир той столлагъа ошап бара, неге тюгюл эсе, ону ичинде ёкъ зат ёкъ. Долма, пилав, къувурма, палан-пустан деп айтып берип, палан зат этмек кюй ёкъму, алан зат этмек кюй ёкъму деп айтып, бу ерде амалсыз бир жагьил сув ана оьзюню бир 20 нече йыл болгъан авлетин де басдырып, топуракъгъа да гёмюп, къайгъыны ичинде батып, бу ерде не этегенин билмей. Бу янгъа бурулгъандагъы къатын гишилер буса, бу яндагъы эр гишилер буса, унутуп, я дагъысы болмаса, шо ананы гёнгю ёкъму? Тазиятда эретургъан атаны гёнгю ёкъму бизге? Къардашларым, шу тазиятны ичиндеги столланы, къардашларым, тойлагъа айландырмайыкъ. Шуну гьакъындан мен айрыча насигьат этежекмен. Айрыча, иншааллагь, бугюн шогъар терен гирмейим. Гьалиге мен тазият этегенлени гьакъындан сёйлеймен, къардашларым. Баргъан адам, юрт агьлю адам, бирдокъда гирип, шонда ашап чыкъмагъыз. Неге тюгюл эсе, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадисин эсгережекмен. Къарагъыз, бизде артыкъ этип столлар къурула. Доргелиде уьч де гюнню ичинде сапсам стол къурулмай. Къаравденгентде, ар ягъындан чыгъарып, бир ерде юрюлмейген чакъы да кёп адатлар юрюле. Шулар, къардашлар, нени натижасыдыр, не затны результатыдыр? Заманында биз сёйлемейгенге, яда буса шулай артыкъ эте деп доргелилер гесип шулай чёрт битдиргенге, олар да сапсам ашалмай, бизде буса бираз да артыкъ этиле, бизден де озуп гетген юртлар дагъы да бар, къардашларым. О саялы аз замангъа къайгъырышма баргъан адамлар, хасокъда юрт агьлю адамлар, ашама гирейик деп созуп айлана буса да, баракалла, къардашым, чакъырыш этгенге. Имам айтды бизге, гесип, токъташдырып, юрт агьлю адамлар шей къайгъырышма баргъан заманда тазиятгъа гирмегиз деп айтып берип, гесип айта бизге, мен гирмеймен деп айтып берип, наотрез отказ этип, шулай ерлеге гирмегиз, къардашларым. Неге десегиз, ма, юртлу деп мен де гире экенмен, сен де гире экенсен, имам деп мен де гире экенмен, молла деп о да гире экен, ва палан деп о да гире экен. Булай затны иши башгъа. Къырдан гелген бир узукъаринг бар, къариян къардашынг бар, къырдан савгюн гелип турагъан адам бар. Савгюнлер булан турагъан, уьч де гюнню узагъында. Мисал учун, Магьачкъаладан гелген иниси бар оьлюню, яда буса уланы бар оьлюню, Магьачкъаладан гелген. Булай адамлар оьз ичинде, булар ашамакълыкъ, савгюн узагъында ораза тутуп турмас о адамлар. Буланы иши башгъа. Савгюн узагъында турагъан, оьзюню ичинде турагъан адамланы да иши башгъа. Я мен аз замангъа деп баргъан адам, о столовой тюгюл чю гьавайын магъа. Шуну сен де, мен де, о да, бу да къоюп юрюсе, къардашларым, шонда бугюн 200 кило гелеген тана союла буса, я, мунча эт гетмейген болду деп айтып, тангала-бирисигюн 150 кило гелеген союлажакъ. Бирдагъы бир йылдан 100 кило гелеген союлажакъ. Шону уьстюнде сен де, мен де, барыбыз да бир болуп долансакъ, къардашларым, шу зат аста болажакъ, аз болажакъ. Къардашларым, тазиятны еслерине айтаман. Тазиятны оьзю къайгъы тюшген адамлагъа. Мен бараман, биревню бир аявлусу гечинген деп айтып. Тазиятгъа къарасакъ, сюйсе къабурларда болсун, абзарда болсун, оьлюню еслери. Бир-бирде тувра уланы. Я, иржайгъан бети де бар оьзюню. Бираз заман токътадынг, 5 минут гетмеди. Иржайгъан бети де бар. Кюлеп о янгъа да масхара эте, кюлеп бу янгъа да масхара эте. Оьлген атасы да бар. Мен огъар бу бир уллу къыйынлыкъны ичинде яда бир къайгъыны ичинде деп мен баргъанман бугъар къайгъырышмагъа деп, бу адам буса кюлкю-масхараны ичинде, къардашлар. Шу зат къыйышамы? Къыйышмай. О саялы шолай тазият тутагъан адамны шо уьч де гюнню ичинде бир, сонг къабурлагъа баргъан заманда эки, я, оьзюгер деп халкъ тергев этип, оьзюню уьстюне, оьзюню артындан да гелеген заманда, тойда йимик, школада йимик, очарда йимик, базарда йимик, лакъырт къурмайлы, пашман юрекде булан уьч де гюнню ичинде оьзюню аявлусун тас этгенини языву оьзюню мангалайында, бетинде язылып болмагъа тарыкъ адамны. Шо уьч де гюнню ичинде. Дагъысы болмагъан заманда. О саялы оьлюню еслери жыйылагъан заманда да тазиятгъа. Абзарда буса оьлюню еслери. Уллуларындан башлап, уланларындан башлап бир ерге жыйылмагъа яхшы болур. Неге бир уланы о янда бола, бир уланы о янда бола, бир уланы, барсанг, ёкъ, къайда эди? Ашама гирген эди. Ярым сагьат гетди, бир сагьат гетди, гетме тарыкъман мен къайгъырышмагъа, гьали де ашап битмеген уланы. Аз заманны ичинде ашап чыкъ, оьлюнг бар буса. Аз заманны ичинде ашамай турмаймысан? Ашап чыкъ. Эртен ашап къой, ахшам бираз геч вакътиде аша. Бираз тазиятгъа гелген адамлар ёкъ, къантав заманны тавуп аша. Неге къаратасан уьстюне гелген адамланы ярым сагьатлар булан сен? Намазгъа бёлюндюнг буса да, намазгъа бёлюнмесе ярамас. Нечакъы уллу мусибатгъа тюшген адамны, гьатта къазаватда оьлтюреген, оьлеген ерге етишген заманда да намазны къойма ярамай адам. Амма, къардашларым, ашгъа деп гирген эди, чайгъа деп гирген эди деп, оьлюню еслери де, къардашларым, мен айтмайман, ораза тутуп къойсун деп шо адамлар. Гьатта шо гюнлени ичинде адам шавлу адамгъа аш да гирмей ичине. Шолай адамлар да оьзлени тутуп бажарма тарыкъ, тазиятны еслери де биринчилей. Инагъалар бар буса, ата улан бар буса, къырый-къырыйда токътама тарыкъ. Дядькалары къырыйында токътама тарыкъ. Ата къардашлар токътама тарыкъ. Завил архам деп ана къардашлары токътама тарыкъ. Тухум уллу буса, къардашларым, тухум уллу буса, ай, узукъарны гиеви, паланы, аланы деген, ондан-мундан, ийис-бустан къошулгъан адамлар да бары да эретурмагъа онда борч тюгюл, къардашларым. Тухум уллу буса, узукъарлары, къариян къардашлары, шулай бир оьзюню адамлары токътап къалып, амма, къардашларым, бир-бир семьялар бола, бир-бир тазиятлар бола, адамы ёкъ, заты ёкъ заманда, къардашларым, хоншулар да шогъар къошумлукъ этип, гьатта баргъанланы арасында да бирче ишлегенлер, къурдашлары болуп да, шолай бираз поддержка этип, шуну адамсыз гёрсетмейик деп айтып берип, шолай адамы аз ерде бирдагъы адамлар да шогъар бир янчы болуп, шогъар поддержка этмек де ярамай тюгюл, къардашларым. Шуну да биз эсде болайыкъ. Гьали, мисал учун, баргъан эдим ювукъ арада бир оьлюге деп къайгъырышма деп чыкъгъанбыз шунда. Оьлюге деп, бир оьзюню арасында мен таныйгъан бир адамы ёкъ эди, о гелген, баргъанман къайгъырышма деп, къайгъырышгъанланы арасында да эретурмагъан о адам. Бар халкъгъа барып, адамлар къайгъырыш гьали гелип эретурар, дагъы гелип эретурар, оьзюню тувра племянниги, эгечиси оьлген ерде эретурмаймысан, нетесен онда къабурларда гёрюнюп сен? Барып да нетесен онда? Бар, сени тухумунга гелип бир арлатып адамлар къайгъырыша, сен бусанг о янда лакъыртдасан. Муна шу затлар, къардашларым, ярамай. Эдеби булан тутуп бажарма тарыкъ адам оьзюню тазиятгъа бакъгъан якъда. Барагъанлар да, шо оьлюню еслери, тем более, оьзлени тутуп бажарма тарыкъ. Лакъыр тарыкъ тюгюл, очар тарыкъ тюгюл. Тазият деп айтып айтагъан ер къайгъыны пайлайгъан ер. Къайгъыгъа сабурлукъ этип, Аллагь ягъында баргъан адам да савап къазанагъан. Уьйню еслери де сабурлукъ этип, шо шариатдан чыкъмайлы, шариатны нормаларындан чыкъмайлы, шо тазиятны шо кепде оьтгермеге герек ердир, къардашларым, тазият. Сонг да, къардашларым, тазиятгъа барагъан къатынгишилер, къайгъырышма барагъан къатынгишилер. Къайгъырышма барагъан къатынгишилер, къардашларым, гьар ерни оьзюню бир нормалары бола, гьар ерни бир закону бола, адаты бола, эдеби бола гьар ерни. Бизин къатынгишилер гьали тойлагъа барагъан, башгъа тюгюл, бизин деп айтаман, Дагъыстан, янгыз бизин юртгъа айтмайман, хотя бизин юртда исключение тюгюл, къардашларым. Барагъан заманда кёп арив белсенип, алтын болуп, гюмюш болуп, тагъагъан оьзюню гьалкъалары бар буса да, цеплери бар буса да, шоланы да тагъып, къатынгишилер, тазиятгъа, къайгъырышма барагъанда къатынгишилер. Сонг да, яз заманда хасокъда, къардашларым, къысгъа затлар да гийип къоюп, къатынгишилер, къысгъа затлар да гийип къоюп. Сонг да, къардашларым, бираз ачыкъ опуракълар, санларын яшырмайгъан затлар да гийип къоюп, къатынгишилер, къардашларым, шолай бармагъа игитлик этеген болуп тура гьали. Дагъы сёзню къоллап болмайман, игитлик этеген болуп тура. Къардашларым, тазият той этеген ер тюгюл. Шолай болгъан заманда шу къатынгишилер, къатынгишилер хасокъда. Эргишилени иши башгъа. Эргишилер эретургъан ерде барды, гелди, къуллугъа чыкъды, абзарына барды, къайгъырышды, гелди. Шу къатынгишилер бары да оьзю таныйгъанны, танымайгъанны тазиятлагъа юрюп турмакъ яхшымы экен дагъы? Оьзюню бир ишде ишлейген бир адамы буса, яда бир арив яшагъан хоншусу буса, яда буса бир школада охугъан, 11 йыл узагъында охугъан бир одноклассниги буса, шолай бир зат буса чы барадыр. О биревлени, биревлени, биревлени деп айтып берип, о да бара, мен де барып къалайым гьали шогъар къошулуп деп айтып берип, къатынгишилер, къардашлар, шо оьзлеге бир отношениясы бар, ёкъ деп къарамайлы, бары да тазиятлагъа юрюп турмакъ да къатынгишилеге хасокъда, къардашларым, арив тюгюлдюр. Шо къатынгишилеге де ес бизбиз, Аллагьу Таала салгъан эренлени башчы этип къатынгишилеге, оланы бизге Аллагьу Таала аманат этип берген, къардашларым. Шолай къатынгишилерибиз бизин башын да ачып, ярты кюйде явлукъ да байлап, сонг да къысгъа да гийип, яда буса билеклерин де яшырмай тазиятгъа бара буса, шо къатынгишилер, биз билебиз, кёп эренлерден, оьтюп гирме тюше, кёп эренлерден оьтюп чыкъмагъа тюше. Шолай къатынгишиге уьюнден чыкъмакъ да гьарам. Не то что о барып тазиятгъа савап къазанажакъ, кёп уллу гюнагьлар да къазанып гележек, къардашларым. Муна шу янларында, къардашларым, бек тергев этигиз. Къардашларым, шуну булан къысгъартайым. Озокъда, тазиятны масъаласы бу жума булан да битмей, гелеген жумаларда да эсгерербиз. Шу затланы, къардашларым, биз шунда эшитип, бир арив сёйленген сёзлер йимик къабул этип, шуну булан унутуп къоймайыкъ. Биз шунда сёйленеген насигьатланы, хасокъ шо артда жумаларда сёйленеген насигьатланы, къардашларым, алып, оьзюбюзге бир савут йимик, ола, гележекге шулай тутайыкъ, оьзюмню гючюм етишген чакъы адамларыма шулай айтайым, шулай кюйде айтды имам, шулай юрютейик деп айтып, къардашларым, шулай бир къайданы тутайыкъ гележекге биз, бизин тазиятларыбызны юрютеген ёлларыбызда, къардашларым. Аллагьу Таала тавфикъ этсин, Аллагь, къардашларым, сизге де, бизге де, Аллагьу Таала айтагъан ёлларда юрюмеге барыбызгъа да, къардашларым. Сонг, гелеген жума, къардашларым, шунда мен айтгъанман, гьар айны ахырында, Аллагь буюрса, биз бир имамны, бир белгили алим адамны чакъыражакъбыз. Шоланы арасында оьзюгюз, сиз эшитме сюеген адам бар буса, янгыз районда тюгюл, янгыз юртлар тюгюл, къырда буса да, мени кёп таныш имамларым бар, къардашларым. Мени оьзюмню программама гёре мен чакъыражакъман. Амма оьзюгюз сиз, я, шу адамны да эшитме сюе эдик шунда жумада, насигьатгъа чакъырсагъыз деп айтып айтагъан адамыгъыз бар буса, шу жумада сиз гёрме сюеген, шу адамны да мен шунда, Аллагь буюрса, болдурмакъны гьайын этежекмен. Шу бизин жума межитде дагъы гьар айны ахырында бир керен сама, къардашларым. Мисал, шолай адам предложениялар болса да, къырыйыма гелерсиз, къардашларым.